Iqnan, arnan nan meuq tiqnan laq. Aqjeq mirnae meuq-eu tiqnan nga le laer ngeur nar, aqduimaf panqbawr haqni aqkar sanqbof dzawr maeq-eu laer, aqduimaf-euq tiqsawr baqnav haqni sheuqkhoer nae ghaq bifnaeq-aer nae, heuka uiqler nae-euq tiqghaq tiqkhanq tiqkhanq-anr jawrgar-euq tiqghaq tiqgar tiqgar jawr-eu uiqler nae, aqkar sanqbof dzawrler nae, iqnan nar, dzawrsaq saq-eu nar hawni, heu sheuqkhoer dzawrler-euq dzawrsaq saq tiqnan laq. Khoermirnae, aqnan nar arnan nan meuq tiqnan, khoerngae ba, aqduimaf-euq aqkar sanqbof nar, aqnyaf baq bawr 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 nae, heudawq nar, marmar ni ngeur-eu maqsiq mawr-awq. Aqcawq cae, aqcawq cae, aqduimaf-euq aqkar saqdaq nar, sanqbof maqjav jav ni jawr-euq aqduimaf yawmyaq paq-awr khawvlar nar laq. Arnar iqnan, aqduimaf maqzaq deuq, aqduimaf maqgaq ni nmr deuq, garmawr shar shar nya deuq nae, tiqkawv lof-aer, aqduimaf-euq aqkar sanqbof jawrluf-eu, aqkar sanqbof jawrluf-eu, iqsawr taeq nar, aqduimaf-euq aqkar sanqbof javlar-eu, khoermirnae laqkhaq caer-eu, Nya taf nar, aqkar sanqbof javlar-eu nae, nymr poeq teu nar dawqpaeq paeq paeq-a lawr. Dawqpaeq paeq paeq-eu teu nar, tiqsiq shav-aer shav-aer shav-aer, taqmya mya-aer jawrgar nar, aqdawq lar-eu, aqduimaf-euq 养尊处优 lawr-eu, 养尊处优 lawr-eu nga le nar ngeur nar, aqduimaf Shiqshawrparnar, haqniq shawq khoeq-aer-euq khoeq dzar, lafkhoer tiqpov nae tiqpov ghoeq yawqlar nae tiqpov naeq-a de, yawqsar nae de. Ngar jav aqkar zaq ma. Haeqgar aqkar pu-eu keuv-eu nar, ngaq noeqjeq ngar nar-awr-aer heugar-awq. Khoerjeq, ceuqjan lekeuv-eu siq, janrsuv lekeuv siq mawr-a aer kor sharnoeq le. Nawmaf daefmuiq mir-a laq. Aqkar pu-eu nar heunav tsov muiq nya lawr ngaq-aer, heunav daefmuiq nya lawr ngaq-aer. Ngar-aer nuinoeq le iqnan keuv maqnoeq shaw-euq siq de. Nawmaf teunav daefnya lawr ngaq de. Heunar ngar jav tiqdawq